ᐊᐳᑦ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᑎᒍᑦ ᐊᑐᖅᑕᐅᕙᒃᑐᖅ. ᑭᓯᐊᓂᓕ ᒫᓐᓇᐅᔪᖅ ᐅᖃᐅᓯᕆᓂᐊᖅᑐᒍᑦ ᐅᖅᑯᐊᓕᐅᕐᓂᖅ. ᐊᐳᑦ ᓂᒡᓕᓇᖅᑐᖅ ᓂᓚᐅᒐᒥ, ᐃᒥᖅ ᖁᐊᖅᓯᒪᔪᖅ. ᑭᓯᐊᓂ ᐅᖅᑰᔾᔪᑕᐅᔪᓐᓇᖅᑐᖅ ᑎᐅᓕᐊᖃᕈᓐᓇᖅᖢᓂᓗ ᐃᒡᓗᓕᐊᖑᒍᓂ. ᐊᐱᕆᔭᐅᓚᐅᖅᓯᒪᒐᒪ ᐃᒪᓐᓇ, ᖃᖓᒃᑯᓪᓗ ᐃᒡᓗᓕᔪᓐᓇᖅᓯᒐᔭᕋᑦᑕ? ᖃᖓᒃᑯᓪᓗ ᐃᒡᓗᓕᔪᓐᓇᖅᓯᒐᔭᕋᑦᑕ? ᐃᒡᓗᓕᔪᓐᓇᖅᓯᒐᔭᖅᑐᒍᑦ. ᑖᓐᓇ ᐊᐳᑎ ᐃᒥᒃᓵᓗ ᑯᓯᒃᓴᐃᓐᓇᖅᑐᒍᑦ ᐊᐳᓯᕆᓗᑕ. ᐊᐳᔾᔭᐅᓯᔪᒍᑦ. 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 ᐊᓕᐊ ᖃᒧᓴᕆᒃᑯᑦ ᐃᓚᖃᔪᖃᕈᒪᓗᒻᒥᔪᖅ ᑕᐱᓯᒪᔪᒧᑦ. ᐊᓪᓛᑦ ᑲᑉᐱᐊᓗᒃᑐᖓᑖᓄ. ᑕᐃᒪ ᐊᐱᕈᔾᔭᐅᒐᑦᑕ ᑕᐃᑦᓱᒪᓂ ᐃᓪᓗᑕᖃᓗᙱᒻᒪᑦ, ᑐᐱᖅᑕᖃᓗᒐᓗᐊᖅ ᐃᓛ ᓇᑦᑎᐅᑉ ᐊᒥᖏᓐᓂ, ᑐᒃᑑᑉ ᐊᒥᖏᓐᓂ. ᑕᐃᒪ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐊᑐᕈᒻᒪᑕ ᐅᑭᐅᒃᑯᑦ ᐊᑐᖅᑕᐅᔪᓐᓇᙱᒻᒪᑕ ᐃᒃᑮᓇᓗᐊᖅᑎᓪᓗᒍ. ᒫᓐᓇ ᐱᓕᒫᑦ ᓯᓂᑦᑕᕆᐊᖅᓯᒪᔪᖅ, ᐅᒥᐊᖅᑐᖅᓯᒪᔪᖅ ᑕᐃᒪᐃᑦᑑᒍᓐᓇᖅᑐᖅ, ᑐᐱᒡᒋᓕᕈᑎᒃ. ᐊᐳ ᐊᑦᑕᕆᐊᖃᙱᒻᒪᑦ. ᑕᐃᑲᓂ ᐃᓂᒥᓂ ᓄᖅᑲᖓᒻᒪᑦ ᓴᓇᒋᐊᖃᑐᐃᓐᓇᕐᒪᑦ. ᓈᒻᒪᑦᑐᖅ ᐊᑦᑕᕆᐊᖃᙱᓐᓇᒥ, ᐅᕙᒍᑦ ᐅᐸᖔᕈᑦᑎᒍ, ᕿᓂᕈᑦᑎᒍ ᐃᖕᒥᓂᒃ ᓴᓇᔪᓐᓇᕋᑦᑎᒍ ᑕᐃᓐᓇ ᐊᐳ. ᑐᐱᒡᒋᕐᓗᓂ ᐅᖁᒪᐃᑦᑐᖅ ᓯᓂᑦᑕᕐᕕᒋᒋᐊᖅᑕᒥ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᒃᑮᓇᖅᑐᒃᑯᑦ ᓴᓇᓯᒪᙱᑐᐊᕈᓂ ᐃᒃᑮᓇᖅᑐᒥ. ᑕᐃᒪ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐃᓄᒥᓃᑦ ᒫᓐᓇᓗ ᐃᓅᔪᑦ ᐅᕕᒃᑲᐅᔪᖅᑲᐃ ᐱᒍᓐᓇᖅᑐᑦ ᖁᕕᐊᒋᑦᑎᐊᕐᓗᒍ ᑲᒪᓂᐊᕈᑎᒃ. ᑕᐃᒪ ᒫᓐᓇ ᐱᖅᑎᕐᓂᑰᓕᕐᒪᑦ ᐅᖅᑯᐃᑎᓯᒪᓕᕐᒪᑦ ᓄᓇ. ᑎᒍᔭᒃᓴᐅᙱᒃᑲᓗᐊᖅᐸᑦ ᑐᓪᓕᕐᓗᒍ ᐱᓱᕋᔭᓪᓗᑎᑦ ᑕᒫᓂ. ᑕᒫᓂ ᐱᓱᕋᔭᓪᓗᑎᑦ ᐊᖏᔫᓗᒍ ᑖᓐᓇ ᑐᓪᓕᕐᓗᒍ. ᑕᐃᒪ ᑐᒥᑎᑦ ᑎᓯᑦᑎᑉᐸᑕ, ᑭᓯᐊᓂ ᐱᓱᕋᔭᑦᑐᐊᓘᓚᐅᕐᓗᑎᑦ ᑎᓯᑦᑎᑉᐸᑕ, ᑕᐃᒪ ᐊᐳ ᑎᒍᔭᒃᓴᕈᖅᐸᑦ ᑕᐃᒪ ᓴᓇᓕᕋᔭᖅᑯᑎᑦ. ᑭᓯᐊᓂ ᐱᑦᑎᕇᑦᑐᒧᑦ ᑎᑭᑉᐸᓪᓕᐊᑐᐃᓐᓇᕋᔭᕐᒥᔪᑎᑦ, ᐃᒻᒪᖄᓗ ᑕᖃᕈᔪᓪᓗᑎᑦ. ᐊᒻᒪ ᐅᑖᓐᓇ ᐱᓱᕋᔭᕐᕕᒋᖅᑲᐅᔭᐃᑦ ᑎᓯᑦᑎᑉᐸᓪᓕᐊᓗᓂ, ᖁᐊᖅ ᕿᖅᑐᖅᐸᓪᓕᐊᓗᓂ ᑎᓯᑦᑎᑉᐸᓪᓕᐊᑐᐃᓐᓇᕋᔭᕐᖓᑦ. ᑕᐃᒪᐃᑦᑑᒐᔭᕐᒥᔪᖅ ᐃᒃᑲᑦᑐᒦᒍᓂ ᓄᓇᒦᒃᑯᓂ. ᑭᓯᐊᓂ ᓴᓃᓐᓇᐸᕈᓘᒐᔭᖅᑐᖅ. ᐃᓪᓗᕕᒐᖃᓕᕋᓗᐊᕈᕕᑦ ᓴᓃᓐᓇᐸᕈᓘᒐᔭᖅᑐᖅ ᓄᓇᔭᒥᓂᒐᓚᓐᓂᒃ ᓵᑦᑐᒦᒍᓂ. ᑕᒪᓐᓇ ᑕᐃᒪᐃᑦᑑᕗᑦ, ᑕᐃᒪᐃᑦᑐᖅ, ᑕᐃᑦᓱᒪᓂ ᑕᕝᕙᓂ ᐅᖅᑰᓇᓱᖕᓂᕐᒦᑦᑑᓂᐊᖅᑐᒍᑦ ᒫᓐᓇ. ᐃᖏᕐᕋᙱᑦᑐᒍᑦ, ᐊᔪᓕᕐᓇᖅᑐᒧᓪᓗ ᑎᑭᙱᑦᑐᒍᑦ ᖃᓂᑦᑑᓂᖓᓂ. ᐃᓚᒋᐊᕈᒪᔭᐃᑦ, ᓴᐃᒪᓐ? ᐅᖃᐅᓯᕋᓱᓂᐊᕐᒪᑦ ᐊᔾᔨᒋᙱᐊᕐᔪᑦᑕᖓ. ᑕᐃᒪ ᒫᓐᓇ ᐊᐳᑎᒥᒃ ᑎᑯᓗᐊᕋᑦᑕ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᒥ. ᐊᐳᑕᐅᙱᑦᑐᖅ ᑕᐃᓐᓇ. ᐊᐳᑕᐅᙱᑦᑐᖅ. ᑕᐃᓐᓇ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖅ ᐊᐳᑕᐅᖂᔨᒐᓗᐊᖅ ᓱᑐᑦᑎᐅᔪᖕᒪᑦ ᕿᑦᑎᖅᓲᑦ. ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖅ ᑲᑕᒃᑐᖅ, ᑕᐃᓐᓇ ᓄᖑᓐᓂᐊᖅᑐᖅ. ᐱᑖᖅᑐᖅ ᑕᐃᓐᓇ ᐊᐳᑕᐅᙱᑦᑐᖅ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖅ ᐊᐳ. ᖃᓄᖅ ᑕᐃᒪ ᐅᖅᑯᐊᓕᐅᕈᓐᓇᖅᐱᑕ? ᐅᖃᐅᓯᕆᖅᑲᐅᔭᖓᑕ ᐊᓯᑦᑎᐊᒻᒪᕆᖏᓐᓂ, ᐅᓇ ᓂᕐᔪᑎᐅᑉ ᓴᐅᓂᖓ. ᒫᓐᓇ ᑕᐃᒪ ᐃᓚᖓᓂ ᐊᕿᓗᐊᕐᒪᑦ ᐊᒡᒐᖅᑳᕐᓗᑕ ᐲᑦᑎᐊᙱᑦᑐᓂᒃ. ᐅᓇ ᑎᒍᓗᒍ ᑕᐃᒪ ᐊᐳᑎᒥᒃ ᐊᕿᑦᑐᒥᒃ ᐊᒡᒐᐅᔭᕈᑦᑕ ᑕᖅᑲᒧᖓ ᐃᓗᑦᑐᐊᕆᐅᑐᒍ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᐅᖅᑯᑎᐅᕈᓐᓇᖅᑐᒍᑦ ᐃᒡᓗᓪᓚᑦᑖᒥᒃ ᓴᓇᙱᒃᑲᓗᐊᕐᓗᒍ. ᑖᓐᓇ ᐊᒡᒐᕐᓗᒍ. ᑭᓱᑐᐃᓐᓇᑦᑎᐊᒥᒃ, ᐅᓇ ᐊᔾᔨᑐᐃᓐᓇᖅ, ᑭᓱᑐᐃᓐᓇᑦᑎᐊᒥᒃ ᓇᒃᓴᕈᓐᓇᖅᑕᑎᑦ ᓇᒃᓴᐃᓐᓇᐅᔭᕐᓗᒍ ᖃᖓᓕᒫᖅ ᐊᑐᕐᓂᐊᕋᖕᓂ. ᐅᓇ ᓴᕕᕈᓗᒐ ᐲᑦᑎᐊᙱᑦᑐᒍᓗ ᑎᓯᓂᖅᓴᒧᑦ ᐊᑐᕈᓐᓇᖅᑕᕋ ᑖᓐᓇᓪᓚᕆᒃ, ᐅᖃᖅᑲᐅᔭᖓ ᒪᓕᒡᓗᒍ ᑐᓪᓕᓚᐅᕐᓗᒍ ᑖᑦᓱᒧᖓ ᐲᔭᕐᓗᒍ. ᐅᓇ ᓇᒃᓴᐃᓐᓇᕆᐊᖃᒻᒥᔭᕗᑦ, ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᓂᒃ ᓇᒃᓴᕈᓐᓇᖅᑐᒍᑦ ᓴᕕᖕᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᖃᑎᒌᑦ. ᐱᖃᑎᒌᑦ ᑖᒃᑯᐊ. ᐆᒧᖓ ᓴᓇᔪᓐᓇᑦᑎᐊᖅᑐᒍᑦ ᓲᕐᓗ ᐃᒡᓗᓪᓚᑦᑖᐸᓗᖕᒥᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖑᑎᓅᑐᖃᖓᔪᖅ, ᑭᓚ ᑭᓇᓕᒪᑦ. ᐅᓇ ᐲᔭᖅᓯᔪᓐᓇᙱᑦᑐᖅ, ᐊᕐᓇᓄᑦ ᐊᑐᖅᑕᐅᓲᖅ, ᑕᑉᐸᑦᑕᐅᖅ ᐊᐳᓯᕆᔪᓐᓇᕐᒥᔪᖅ ᑖᑦᓱᑐᓇᖅ. ᑖᓐᓇᑦᑕᐅᖅ ᐃᓕᓐᓂᒃ ᓴᐳᑎᔪᓐᓇᖅᑐᖅ, ᑭᓱᖃᙱᒃᑲᓗᐊᕈᕕᑦ ᐅᖅᑯᑎᐅᕈᓐᓇᖅᑐᖅ ᑖᓐᓇ. ᑕᐃᒪ ᐃᒡᓗᓪᓚᑦᑖᖑᙱᑦᑑᒐᒥᒃ ᑕᑉᐸ ᐊᐳᑕᐅᓚᐅᕐᒪᑦ, ᒫᓐᓇ ᐊᐱᒋᓗᐊᕐᒪᑦ ᓯᓚᓗᓚᐅᕐᒪᑦ ᒪᖁᒃ ᐱᑕᖃᓚᐅᙱᑦᑐᖅ. ᑕᐃᓐᓇ ᐊᐱᕙᓪᓕᐊᑎᓪᓗᒍ ᖃᓐᓂᐅᑎᑦ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᐸᓗᒃ ᐳᑲᔮᒥᒃ ᑕᐃᒍᕋᑦᑎᒍ, ᐳᑲᔮᖅ. ᐊᐳᑕᐅᙱᑦᑐᖅ ᐳᑲᔮᖅ. ᑕᐃᓐᓇ ᐃᒡᓗᓕᔪᓐᓇᙱᑦᑎᐊᒻᒪᕆᒃᑯᒪ ᐊᑐᖅᓯᒪᒻᒥᔭᕋ. ᑖᓐᓇ ᐳᑲᔮᒧᑦ ᐅᕙᓐᓂᒃ ᓴᐅᕙᓪᓕᐊᓪᓗᖓ ᐊᐅᕋᕙᓪᓕᐊᓪᓗᒋᑦ ᓂᐅᒃᑲᒃ, ᑖᓐᓇ ᓴᐳᑎᔪᓐᓇᖅᑐᖅ ᐳᑲᔮᖅ ᓴᐅᒋᓗᒍ, ᕿᖅᓱᕈᓐᓇᙱᑦᑐᖅ. ᐊᕿᓪᓗᖅᑳᒥᒃ ᐅᖅᑯᑎᐅᓚᐅᖅᑐᖓ. ᑕᐃᓐᓇ ᒫᓐᓇ ᐊᔾᔨᒋᙱᑦᑎᐊᖅᑕᖓᓂᒃ ᐊᐳᑎᖃᕋᑦᑕ ᕿᖅᓱᔪᐃᑦᑐᒥᒃ. ᑕᐃᓐᓇ ᐊᐳᑎ ᐊᑐᕋᓱᒃᑲᓗᐊᕈᑦᑎᒍ ᒫᓐᓇ ᑎᓯᔪᐊᓘᔪᓐᓇᕐᒪᑦ ᕿᖅᓱᓪᓗᓂ ᐊᔪᓕᕈᑎᒋᔪᓐᓇᖅᑕᕗᑦ ᑕᐃᓐᓇ. ᑕᐃᒪᐃᓐᓂᕆᔪᖅ ᒫᓐᓇ. ᒪᖁᓚᐅᙱᒻᒪᑦ ᐅᑭᐊᖅ. ᑕᐃᓐᓇ ᖄᖓ ᓂᓚᕈᔮᖅᖢᓂ ᐃᓗᐊ ᐳᑲᔮᙳᓕᕐᓗᓂ. ᑕᐃᒪ ᖃᐅᔨᒪᑦᑎᐊᖅᑕᖏᑦ ᐅᖃᒃᑲᓐᓂᕈᓐᓇᖅᑐᔅᓴᐅᕗᖅ. ᑕᐃᓐᓇ ᐃᒥᒃᓴᑦᑎᐊᕙᒃ. ᐅᓇ ᖃᑦᑕᐅᔭᑯᓗᒃ ᐊᑐᖅᑕᕋ ᑖᔅᓱᒪᓇ ᐃᒡᓗᓚᔨᑯᓐᓄᒃ ᑭᓱᖃᙱᑦᑎᐊᕈᓐᓄᒃ ᐅᓇ ᐃᒥᕈᑎᒋᔪᓐᓇᖅᑕᕗᒃ. ᐃᓗᓕᖓ ᐲᕐᓗᒍᓘᓐᓃᑦ ᓂᕆᔪᒪᙱᒃᑯᑦᑎᒍ. ᐅᓇ ᓴᒃᐸᓯᒡᓗᒍ ᐅᓇᑯᓗᒃ ᒥᑭᔫᒐᓗᐊᖅᐸᑦ ᑖᔅᓱᒧᖓ ᐃᒥᕈᓐᓇᖅᑐᒍᒃ. ᐃᑯᖅᐸᑦᑎᐊᕐᓗᒍ ᑖᓐᓇ ᐊᐳᒻᒥᒃ ᐃᓗᓪᓕᖅᑐᕐᓗᒍ ᐳᑲᔮᒥᒃ. ᑭᓱᖃᙱᑦᑎᐊᒻᒪᕆᒃᑯᓂ ᑎᒥᒃᑯᑦ ᐊᑲᐅᓯᓇᔭᖅᑐᖅ ᐃᒥᖅᐸᑦ. ᑖᓐᓇ ᐃᓕᓐᓂᐊᕈᑎᑦᑎᐊᕙᑦᑕᐅᖅ. ᐃᓚᒋᐊᒃᑲᓐᓂᓕᕐᓚᒍ ᑖᓐᓇ. ᐊᐳᒻᒧᑦ ᐱᐅᔪᒧᑦ ᓯᓂᒡᕕᒃᓴᐅᔪᒧᑦ ᐱᓴᕆᐊᓗᐊᖅᑲᐅᒐᒪ. ᓰᑏᑉᐸᒥ, ᐋᑦᑑᐸ, ᓰᑏᑉᐸᒥ ᕿᑎᖅᑰᓯᖅᐸᑦᑐᖅ, ᖃᖅᑲᐃᑦ ᖄᖏᑦ ᐊᐳᓯᖅᑐᑎᒃ, ᐊᐱᓪᓗᑎᒃ, ᕿᑎᖅᑰᑦ. ᐊᐅᔭᐅᓪᓗᒍ ᐊᐱᓂᐊᕐᓂᖓᑕᓗ ᕿᑎᖓ, ᐃᓛ ᐅᐱᕐᖔᓪᓗᒍ ᐊᐱᓂᐊᕐᓂᖓᑕᓗ ᕿᑎᖓ. ᕿᑎᖅᑰᑦ. ᐅᓇ ᐊᐳᒻᒧᑦ ᑕᐃᔭᐅᓂᕋᖅᑕᐅᔪᖅ ᓴᖅᐱᒃ. ᓴᖅᐱᒃ. Beluga ᐸᐱᕈᑎᖓ. ᐅᓗᐃᑦ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᓂᒃ ᐊᑎᖃᐅᕐᒪᑕ. ᑕᐃᓐᓇ ᐳᑲᔮᒃ ᐱᑐᖃᐅᓕᕋᐃᒻᒪᑦ ᐊᐳᑦ ᑕᐅᓇᓂ ᓄᓇᒧᑦ ᐊᑦᑐᐊᔪᖅ. ᐃᔾᔪᔪᒻᒥᒐᐃᒐᒥ ᐳᑲᔮᕈᖅᐸᑦᑐᖅ ᑕᐅᓇᙵᑦ ᐊᐳᑎᐅᑉ ᓄᓇᐅᑉ ᐃᒃᑮᓇᕐᓂᖓᓄᑦ ᓴᓇᔭᐅᔪᖅ ᓱᑲᒐᓚᐅᔮᖅᑐᖅ ᕿᖅᓱᓪᓚᕆᒍᓐᓇᙱᑦᑐᖅ. ᑕᐃᓐᓇᒎᖅ ᐃᒪᖃᙱᑦᑑᒍᕕᑦ ᐅᖁᒻᒥᐊᕐᓗᒍ ᐱᐅᓂᖅᓴᖅ ᐅᓗᕆᐊᓇᙱᓐᓂᖅᓴᕉᖅ ᑕᐃᓐᓇ ᐳᑲᔮᒃ. ᐊᒻᒪ ᐊᐳᑦ ᐃᒪᐃᑦᑐᖃᕈᕕᑦ ᐱᐅᔪᖅ ᒫᓐᓇ ᕿᓪᓚᔪᑭᐊᖃᖅᐸᓕᖅᑐᑎᑦ. ᐊᒻᒪ ᑕᐃᓐᓇ ᐅᓇ ᐆᑦᑑᑎᑐᐃᓐᓇᖅ. ᐸᑎᐅᔭᖃᕈᕕᑦ, ᐃᓛ ᑭᓱᖃᕈᕕᑦ. ᐊᒻᒪ ᐅᓇ ᐹᐸᓚᐃᓚᒥ, ᐅᓇ ᐱᐅᓂᖅᐹᖅ, ᑭᓯᐊᓂ ᐅᖅᓱᖃᖅᑎᓪᓗᒍ, ᐅᖅᓱᖃᖅᑎᓪᓗᒍ ᑭᓯᐊᓂ ᐅᓇ ᐱᐅᓂᖅᐹᖅ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐳᓪᓚᓖᑦ ᐃᑭᑦᑎᑎᒋᓇᓱᑦᑐᒋᑦ ᐱᑦᑎᕆᓐᓂᖅᓴᐅᖃᑦᑕᕐᒥᒻᒪᑕ ᐊᒡᒐᐃᔭᖅᑐᓂᓗ. ᐃᒪᐃᑦᑐᑖᕈᕕᑦ ᐱᐅᒐᔭᖅᑯᖅ ᐊᐅᓪᓚᖃᑦᑕᕐᓂᐊᕈᕕᑦ. ᔭᒐᖅᑲᓕᕈᕕᑦ ᐃᓄᐃᓪᓚᒥ ᐊᐅᒫᑭᐊᑎᓪᓗᒍ ᐃᔨᕕᑦ ᑕᖅᑭᓯᒪᔭᖓᓂ, ᐃᔨᕕᑦ ᓵᖓᓂ ᐊᐅᒫᑭᐊᑎᒃᑲᓗᐊᕈᕕᐅᒃ ᐅᓐᓄᒃᑯᑦ ᐅᐃᓴᒍᓐᓇᕋᔭᙱᓐᓇᕕᑦ, ᐃᓛ ᑕᐅᑐᒍᓐᓇᑲᐅᒐᔭᙱᒻᒪᑦ. ᐃᒪᐃᑦᑐᒥᒃ ᐱᓯᒪᔭᕆᐊᖃᖅᑐᑎᑦ, ᐊᓯᖏᓐᓂᓪᓘᒐᓗᐊᖅ ᐃᑯᒪᓂᒃ, ᐅᓇ ᐊᔪᕐᓇᙱᑉᐸᑦ ᐱᓯᒪᓪᓚᕆᒋᐊᓕᒃ. ᐊᒻᒪᓗ ᑕᐃᒪ ᐊᐳᓯᕆᓂᐊᖅᑎᓪᓗᑕ, ᑖᓐᓇ ᐃᒃᑭᑦ, ᑖᓐᓇᐅᑉᐸᑦ ᑲᑉᐱᐊᓇᙱᑦᑐᖅ, ᐊᐅᒪᒧᓪᓗ ᐃᑭᑦᑎᕙᒻᒥᔫᒐᓗᐊᑦ, ᑕᐃᓐᓇᓕ ᐱᔭᖅᑮᑦᑐᑯᓘᓚᐅᕋᒪ ᐃᓛ, ᐊᑖᑕᖃᙱᑦᑐᑐᖃᐅᓚᐅᖅᑐᖓᓗ. ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᑕᑯᔭᒃᓴᕋᓗᐊᓂᒃ ᐃᓚᖏᓐᓂᒃ ᑕᑯᓚᐅᖅᓯᒪᓚᐅᙱᒻᒥᒐᒪ. ᑕᐃᒃᑯᐊᓕ ᐊᑖᑕᖃᖅᑐᑦ ᓈᒪᔪᑦ. ᑕᐃᒃᑯᐊᓕ ᐊᔪᕆᖅᓱᐃᒍᑎᒃᓴᒥᒃ, ᐊᔪᕆᖅᓱᐃᔪᒃᓴᒥᒃ ᐊᑐᐃᓐᓇᖃᕐᓂᖏᑦ ᐃᓕᓯᒪᑦᑎᐊᓚᐅᖅᑐᑦ. ᑕᐃᒃᑯᐊᓕ ᐊᐅᒫᒃᑭᑕᖅᑐᑦ ᐃᑭᑦᑎᔪᓂᒃ ᐱᒐᓱᒍᓐᓇᖅᑐᐊᓘᓕᕐᒥᔪᖓ ᐃᓛ. ᐅᓇ ᐃᒥᕈᑎᒋᔪᓐᓇᕐᒥᔭᐃᑦ ᖃᓂᖅᐱᑦ ᐊᓯᐊᓃᑦᑐᒥᒃ. ᑖᓐᓇ ᑰᒑᖅᑕᖃᑐᐊᖅᐸᑦ, ᐅᓇ ᐆᓇᖅᓯᓗᒍ, ᓱᐴᔫᑭᓯᐅᑉ ᐃᑯᒪᔪᓐᓇᖅᑑᑉ ᖁᓛᓃᑎᒃᑯᕕᐅᒃ, ᑎᓴᐃᖓᕈᔪᒃᑯᓂ, ᐃᒥᕐᒧᑦ ᐊᑦᑐᖃᑦᑕᕐᓗᒍ ᑰᒑᖅᑎᑦᑎᒍᓐᓇᕐᖓᑦ ᐃᒥᕐᒥᒃ. ᑖᓐᓇ ᐃᓕᓐᓂᒃ ᐃᑲᔪᕈᓐᓇᕐᒥᔪᖅ ᓴᕕᕋᔭᑐᐃᓐᓇᐅᒐᓗᐊᖅ ᐃᕝᕕᑦ ᐃᒥᕋᓱᓐᓂᖓᓄᑦ. ᐅᓂᒃᑳᖅᑐᒍᑦ ᐊᖏᔪᐊᓗᓐᓂᒃ. ᐱᓪᓚᕆᐊᓗᓐᓂᒃ ᐅᓂᒃᑳᖅᑐᒍᑦ, ᐱᓇᓱᒍᑕᐅᒍᓐᓇᖅᑐᓂᒃ. ᑕᐃᒪᐃᓕᖓᔪᐊᓘᒻᒪᑦ ᐃᑲᕐᕋᖃᓚᖓᖅᑰᙱᓐᓇᑦᑕᓕ, ᐅᓪᓗᖃᓚᖓᖅᑰᙱᓐᓇᑦᑕᓕ ᐅᓪᓗᒥ. ᑕᑉᐳᖓᑲᐃᓐᓇᖅ. ᐃᒡᓗᒥᒃ ᒫᓐᓇ ᐅᖃᐅᓯᖃᖅᑕ, ᐃᓗᓕᖃᕐᒪᑦ ᐊᖏᔪᒥᒃ. ᑕᐃᒪ ᖃᐅᔨᒪᔪᕐᔪᐊᖅ ᓯᐅᑎᒥᒃ ᐅᖃᕐᓂᐊᖅᑐᖓ. ᐃᒡᓗᓕᔪᓐᓇᖅᑐᖓ ᐱᖓᓱᐃᓕᖅᑲᖓᔪᒥᒃ. ᐃᒡᓗᓕᔪᓐᓇᖅᑐᖅ ᐱᖓᓱᑦ. ᑭᓇᑭᐊᖅ ᓇᖏᑦ ᖃᐃᑲᐃᓐᓇᕐᓕ. ᑭᓇᐅᒐᓗᐊᖅᐸᑦ ᖃᐃᓕ. We need volunteers. Come on. Come on. Three people. ᐋᒃ, ᓇᒧᑦ? Okay, ᐅᓇ ᓇᖏᕐᒪᑦ, ᐅᑯᒋᑦ, ᐅᑯᑐᐃᓐᓇᕐᓗᑎᑦ. ᑕᕝᕙ ᑖᓐᓇ ᐊᕙᓗᒋᐊᕈᒪ ᓂᐅᒃᑲᒃ ᑐᑭᓕᐊᕐᓗᑎᒃ, ᐊᕙᓗᔭᕋ ᐹᓃᓐᓂᐊᖅᐳᖅ. ᑖᔅᓱᑑᓇᖅ ᐅᓇ ᒪᓕᒡᓗᒍ. ᐅᓇ ᐅᑯᖓᔮᖅᑐᖅ ᑕᑯᓗᒍ ᐊᕙᓗᓂᕐᒥᒃ ᐃᒡᓗᓕᒋ ᓂᕈᑐᔫᒐᔭᖅᑐᖅ. ᐃᒡᓗᐊ ᓰᖅᑯᑲᐃᓐᓇᖅ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐃᒡᓗᐊ ᓰᖅᑯᖅᐸᑦ ᑖᓐᓇ ᒪᑭᑕᖅᑲᐅᔪᖅ ᐊᐳᑎ, ᓰᖅᑯᕐᒪᑦ ᐅᓇ ᐃᒪᐃᓕᒋᐊᒃᑲᓐᓂᕋᔭᖅᑐᖅ ᐳᒃᑭᓐᓂᖅᓴᒥᒃ ᓴᓇᓇᔭᖅᑐᖅ ᑖᓐᓇ. ᑕᕝᕙ ᒪᕐᕉᓕᖅᐳᖅ. ᐃᒡᓗᒃᑐᑦ ᓰᖅᑯᕆᑦ. ᐃᒡᓗᒃᑐᑦ ᓰᖅᑯᑦᑎᐊᒻᒪᕆᓪᓗᓂ ᑖᓐᓇ, ᐅᓇ ᐊᒃᐸᕆᐊᑦᑎᐊᒻᒪᕆᓪᓗᒍ ᑖᓐᓇ ᐅᕕᖓᔪᒻᒪᕆᐅᓗᓂ ᐳᒃᑭᑦᑐᑯᓘᓗᒍ ᓴᓇᔪᓐᓇᖅᑐᖅ ᑖᓐᓇ. ᑕᐃᒪᓕ ᑕᐃᒫᒃ ᐱᕗᖓ ᐃᓛ. ᑕᕝᕙ ᐅᖃᖅᑐᖓ ᐱᖓᓱᓂᒃ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᓂᒃ ᑖᓐᓇ ᖃᓄᐃᓕᐅᕐᓂᖓ ᒪᓕᒃᖢᒍ ᐃᒡᓗ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᓂᒃ ᓴᓇᔪᖅ. ᓲᕐᓗ ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ ᐅᖃᖅᐸᒃᑲᑦᑕ ᐃᒡᓗ. ᑖᓐᓇ ᐊᐱᖅᑯᑎᒃᓴᑦᑎᐊᕙᐅᒻᒥᔪᖅᑕᐅᖅ ᐱᖓᓲᓕᖅᑲᖓᔪᖅ ᐅᖃᐅᓯᕆᔭᕋ. ᐊᐳᑎ ᐊᐃ. ᐅᕙᖓᖃᐃ. What he mentioned is that there's three different level of igloo. Maybe I'm gonna use you there. ᐊᑐᖔᓕᕐᓚᒋᑦ ᐱᖓᓲᓕᖅᑲᖓᓈᒫᖅᑖᖓᑎᒃ, ᑕᕝᕙᓂ ᐅᑯᑐᐃᓐᓇᑲᐃᓐᓇᕆᑦ. So you're making an igloo. ᐃᒡᓗᓕᐅᑦᑕᕋᕕᑦ. You're looking at the snow block. Like more. ᑖᓐᓇ ᐱᓂᐊᖅᑕᐃᑦ. It means that you're going up. ᖁᒻᒧᐊᖅᐸᓪᓕᐊᒋᐊᖃᕐᓂᖓ ᐃᓱᒪᒋᓗᒍ. If you go like this, little bit, but ᓯᖅᑯᒃᑯᕕᑦ ᐃᒫᒃ. Your snow block kinda curves more. ᐊᐳᑎ ᓴᖑᖓᓂᖅᓴᐅᒐᔭᖅᑐᖅ. But if you go lower, ᐅᑯᒋᐊᒃᑲᓐᓂᕈᕕᑦ, the snow block will go way more curved. ᐅᕕᖓᓂᖅᓴᐅᒍᓐᓇᕐᒪᑦ. But if you go like that, ᐃᒪᐃᓕᖓᒍᕕᑦ, the snow block will go ᑐᑭᓕᐊᕐᓂᖅᓴᐅᒐᔭᖅᑐᖅ ᖁᒻᒧᑦ. It probably is depending on how tall are you or how long are you. ᐊᖑᑎᑯᑖᖑᓂᖅ ᒪᓕᓪᓗᒍ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐊᖑᑎᑲᓪᓚᐅᓂᖅ. Thank you. ᐅᐊᑲᓪᓚᖔ. ᑕᐃᒪ ᑖᓐᓇ ᐱᕕᓕᒫᑦᑎᐊᓐᓂᒃ ᓱᐴᔫᖃᙱᒃᑯᕕᑦ, ᐅᖅᑰᔾᔪᑎᔅᓴᖃᙱᒃᑯᕕᑦ, ᑖᓐᓇ ᐃᓪᓗ ᐱᕕᓕᒫᑦᑎᐊᓐᓂᒃ ᖁᓕᒐᓱᒐᔭᕋᕕᐅᒃ. ᐃᓕᓐᓂᒃ ᐊᓐᓇᐅᒪᑦᑎᒍᓐᓇᓂᖅᓴᐅᒻᒪᑦ ᐃᕝᕕᑦ ᐊᓂᕐᓂᖓᓄᑦ, ᐊᓂᕐᓂ ᐊᓂᐊᙱᑐᐊᖅᐸᑦ, ᑕᑉᐹᓂᑐᖃᐅᓕᕈᕕᑦ, ᐅᓐᓄᐊᓕᒫᖅ ᑕᑉᐹᓃᒃᑯᕕᑦ, ᐃᓯᒐᐃᙱᑐᐊᕈᕕᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᑦᓯᕙᐅᑕᐃᑦ ᐊᓐᓄᕌᑎᓪᓗ ᒪᓴᓐᓂᐅᓴᙱᑐᐊᖅᑲᑕ, ᑖᓐᓇ ᖃᐅᑦᑎᕕᒋᓪᓚᕆᒍᓐᓇᖅᑖᓗᐃᑦ, ᐃᕝᕕᑦ ᐊᓂᕐᓂᖓᓄᑦ ᐃᒃᑮᓇᕈᓐᓃᕈᒥᓂᐊᕋᓗᐊᕐᒪᑦ, ᓇᔪᖅᑕᑐᖃᕆᓕᕈᕕᐅᒃ, ᒪᑐᓯᒪᓕᕈᓂᓗ. ᐅᓇ ᑲᒥᒻᓃᑦᑐᖅ, ᐅᓇ ᓇᒃᓴᐃᓐᓇᖅᐸᒃᑕᕋ, ᖃᐅᓯᕈᓐᓇᙱᑦᑐᖅ. ᑭᓲᓇ, ᑭᓲᒻᒪᖔᑦ ᖃᐅᔨᒪᖅᑰᖅᑕᓯ ᑖᓐᓇ. ᑐᐃᒧᓗᒻᒪᓇᐃ. ᓇᓗᓇᙱᒃᑲᓗᐊᖅᑐᖓ. ᑕᕝᕙ ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐃᒡᓗ ᐱᔭᕇᖅᐸᑦ ᐃᒪᐃᑦᑐᒥᒃ ᓴᓇᑦᑎᐊᕐᓗᓂ ᑖᔅᓱᒪ ᐆᓇᕐᓂᖓᓄᑦ, ᐊᓂᕐᓂᖓᓄᓪᓗ, ᐆᓇᖅᑐᐊᓗᒃ. ᐃᒥᐅᕈᓐᓇᖅᑕᖓ ᑖᓐᓇ ᑭᑕᖓᓄᐊ ᑰᒃᑎᐊᕐᓗᒍ ᑖᓐᓇ ᑭᓱᖃᙱᑦᑎᐊᕐᓗᓂ. ᑕᕝᕙ ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐅᖃᐅᔾᔭᐅᔾᔪᑎᒋᕙᓚᐅᖅᑕᕗᑦ ᑭᓱᑐᐃᓐᓇᑦᑎᐊᖅ ᐊᑐᕈᓐᓇᖁᔭᐅᓪᓗᑕ ᑭᓱᖃᙱᒃᑲᓗᐊᕈᑦᑕ. ᐱᖃᑖ. ᐃᑯᒪᖃᙱᑦᑎᐊᕐᓗᑕ ᖃᓄᖅ ᐃᑭᓐᓇᓱᒃᑲᔭᖅᐱᑕ? ᑕᕝᕙ ᐃᑭᔾᔪᑎᒋᔪᓐᓇᕐᒥᔭᕗᑦ ᑖᓐᓇ. ᐅᓇ ᐅᓪᓗᒥ ᐱᖁᑎᕗᑦ, ᐅᓇ ᓄᓇᒥᙶᖅᑐᖅ. ᐊᐅᒪᒋᐊᑦᑕᖅᑐᑕ. ᑕᕝᕙ ᑖᓐᓇ ᑖᔅᓱᒥᖓ ᓴᐳᔾᔨᔪᓐᓇᕐᒥᔪᖅ, ᑕᐃᒪᐃᓕᐅᑐᐃᓐᓇᕐᓗᒍ ᐃᑭᑦᑐᓐᓇᖅᑐᒍᑦ ᑖᒃᑯᓄᖓ. ᑕᒪᔾᔭ ᑭᓱᖃᙱᑦᑎᐊᕐᓗᓂ ᐅᓇ ᓱᓕ ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ ᐱᓕᕈᓛᕐ ᓇᒃᓴᙱᓐᓇᒃᑯ ᑕᐃᓐᓇ ᐊᒻᒪ ᐅᑎᖓ. ᑕᒪᔾᔭ ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐊᑐᕈᓐᓇᖁᔭᐅᓪᓗᓂ ᐅᖃᐅᔾᔭᐅᕙᓚᐅᖅᑐᒍᑦ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᑭᓱᖃᙱᒃᑲᓗᐊᕈᑦᑕ. I know that, I know that some of you guys have been learning how to build igloo. ᖃᐅᔨᒪᔪᖓ ᐃᓪᓗᕕᒐᓕᐅᕆᐅᖅᓴᖃᑦᑕᖅᓯᒪᒐᔅᓯ. Some of the tools. ᑕᒪᔾᔭ ᓴᓇᕐᕈᑎᒋᓲᕗᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᑭᒍᑎᒃᑭᐅᒋᐊᕐᓗᒋᑦ. And ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᐸᓇ. The ᐸᓇ. Snow knife. The reason this one has a curve is that you're going to ᓂᐅᖓᔪᖅ ᑖᓐᓇ. You don't wanna get the knife. ᑲᑕᐃᑲᓪᓚᒍᒪᙱᓐᓇᕕᐅᒃ, ᓂᐅᖓᓂᖃᑲᓪᓚᓲᖅ. Some of them, when you buy a store-bought, ᓂᐅᕕᕐᕕᒻᒥ ᑭᓪᓘᑎᑖᖅᑐᓂ. These teeth, right? ᐃᒫ ᒥᑭᔪᑕᕋᓛᕈᓗᓐᓂᒃ ᑭᒍᑎᓕᓐᓂᒃ ᐱᑕᖃᓲᖑᒻᒥᒻᒪᑦ. Sometimes ᐃᓛᓐᓂᒃ making to modify the teeth. ᐊᖏᓪᓕᒋᐊᕈᓐᓇᕐᒥᔭᓯ ᑕᒪᒃᑯᐊ. Cut a little piece, making ᐊᖏᔪᑕᐅᑎᒋᐊᕐᓗᒋᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑭᒍᑎᖏᑦ. You will have easier cutting the block. What they talk about is ᐊᒡᒍᐃᔾᔪᑎᒋᔭᕐᓂᕐᓂᖅᓴᖅ ᐊᐳᒻᒥᒃ, outside, ᐊᖏᔪᑕᐅᑎᓪᓗᒋᑦ. There's not much snow, but we can ᓯᓚᒥ ᒫᓐᓇ ᐊᐳᑎᖃᑦᑎᐊᙱᑦᑐᖅ, ᑭᓯᐊᓂ ᐊᐳᑎᖃᖅᑐᑯᓗᒃ. And there's so many ways to build igloo, so many ways to make a shelter. ᖃᓄᕈᓘᔮᓗᒃ ᐅᖅᑯᐊᓕᐅᕈᕝᕕᔅᓴᐅᒻᒪᑦ. It says here, ᐅᕙᓂ earlier I ᐅᖃᖅᓯᒪᔪᑦ, mentioned, ᐅᖃᖅᑲᒻᒥᐊᖓ. Because the snow is water, frozen water. ᐊᐳᓂᓛᒃ ᐃᒥᒥᓂᐅᒐᓗᐊᕐᖓᑦ. We're talking about making water. ᐃᒥᓕᐅᕈᓐᓇᕋᑦᑕ ᐅᖃᖃᑦᑕᕋᑖᖅᑐᖅ. ᐊᐱᕆᖅᑲᐅᒐᒃᑭᑦ. I asked him a little bit earlier privately, ᐃᓄᑑᓪᓗᓄᒃ ᐊᐱᕆᖅᑲᐅᒐᒃᑭᑦ. Why are we not allowed to eat snow? ᓱᒻᒪᑦ ᐊᐳᒻᒥᒃ ᓂᕆᒋᐊᖃᖅᑎᑕᐅᓲᖑᙱᒻᒪᖔᑦᑕ, ᓱᒻᒪᑦ ᐃᒥᓕᐅᕆᐊᖃᖅᑭᑕ ᐊᐳᒻᒥᒃ, ᐃᒥᐅᒐᓗᐊᖅᑎᓪᓗᒍ, ᐃᒥᒥᓂᐅᒐᓗᐊᖅᑎᓪᓗᒍ ᐊᐳᑦ? ᓱᒻᒪᑦ ᐊᐳᒻᒥᒃ ᓂᕆᒋᐊᖃᙱᓚᒍᑦ? ᑖᓐᓇ ᐊᐳᑦ ᐊᔪᓕᕈᑦᑕ ᐱᓱᓪᓗᑕ ᒍᓐᓇᖅᑕᕗᑦ. ᑕᕝᕙᓂ ᓄᖅᑲᖓᓂᐊᕈᑦᑕ, ᑐᐊᕕᕐᓂᐊᕋᑦᑕ. ᑖᓐᓇ ᐊᑐᕈᓐᓇᖅᑕᕗᑦ. ᑕᕝᕙ ᐅᓇ ᓵᑦᑐᑯᓘᒻᒪᑦ ᑭᓪᓘᑦ, ᐆᓇᖅᓯᓴᕋᐃᑦᑐᑯᓘᒻᒪᑦ ᐃᒪᐃᑦᓱᒍ, ᑕᕝᕙᒎᖅ ᐃᒥᕈᑕᐅᓕᕈᓐᓇᖅᑐᖅ ᐊᐳᑦ. ᑕᒪᐅᖓ ᐅᕙᓂ ᓄᖅᑲᖓᑎᑐᐃᓐᓇᙱᓪᓗᒍ, ᐅᕗᖓ ᓱᒃᑲᐃᑦᑐᒥᒃ ᐊᐅᓚᑐᔮᕐᓗᒍ, ᐅᓇ ᐊᑦᑐᐊᑯᑖᑦᑕᖓ ᓂᓪᓕᔭᕆᒻᒪᑦ. ᐆᓇᕐᓂᖅᓴᒐᓛᒧᑦ ᐃᖏᕐᕋᑎᒻᒥᓗᒍ. ᑕᒫᓃᓚᐅᕐᓗᒍ ᑕᐃᓐᓇ ᓇᔪᖅᑲᐅᔭᖓ ᓂᓪᓕᓇᓗᐊᕐᓂᐊᕐᒪᑦ, ᑕᕝᕙᓂ ᕿᑲᖅᑎᙱᓪᓗᒍ ᐊᐳᑦ. ᐅᓇ ᑭᓪᓘᑦ ᖃᓄᑭᐊᖅ ᓂᓪᓕᐊᓯᑕᐅᒍᓐᓇᑦᑕᒻᒪᕆᑉᐸᓚᐅᕐᒥᔪᖅ. ᐆᑦᑐᑕ. ᐅᐊᑲᓪᓚᖓ. ᓂᔾᔭᐅᓯᔭᖅᑎᐅᙱᑦᓱᖓ ᑕᕝᕙ ᓂᓪᓕᐊᓯᔾᔨᓚᐅᕋᓐᓇᕗᖓ. ᐃᒫᒃ. ᑕᕝᕙ ᐅᓪᓗᖓ ᕿᑲᖅᓯᔭᐅᑎᒋᔪᓐᓇᕐᒥᔭᕋ ᓱᓕᐊᑦᓴᖃᙱᓗᐊᕐᓂᑯᒧᑦ, ᑲᑉᐱᐊᓱᓐᓂᕋᓗᖃᐃ ᐸᓚᐅᒥᓯᒪᖁᓪᓗᒍ ᐃᓱᒪᒐᓗ ᑕᐃᓐᓇ ᓴᐃᓪᓕᕙᓪᓕᐊᖁᓪᓗᒍ. ᑕᒪᒃᑯᐊ ᒪᑯᐊ ᓴᓇᙱᑕᕗᑦ ᐊᔪᕐᓯᐅᔭᐅᒐᑦᑕ ᖃᐅᔨᓚᕿᔭᕗᑦ ᑕᑉᐳᖓ. Any question?